Numero 2, 3 Pina, 4 Gori, 5 Pollero, 6 Risso, 7 Santi, 8 capitano G, 9 Dani, 10 Cassani. 7 minuti di ritardo. Dai, dai, dai! Pollero. Crossa a sinistra. Anche se arrivano secondi. Numero 8? Immobiliere. Dai, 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 dai!